Миллетни миллет этген баш шарты аны тилиди. Ол дуниягъа белгили затды. Миллет тилин тас этиб къойса, халкъ кесини тилин унутуб, башха тилге кёчсе, бара баргъан заманда ол кеси да эсгермегенлей, ол сёлешген тилини миллетине кёчюб къалады. Ол затха шагъатлыкъ этген юлгюле дунияда адам улу джашаб башлагъанлы бери учсуз-къыйырсыз кёбдюле. Бизни Орта Азия бла Къазахстаннга кёчюрген заманларында 600-ге джууукъ элге чачханлары да аны себебинден болгъанды. Была кеслерини тиллерин унутуб, джергили миллетлени тиллеринде сёлешселе, къайдан келгенлерин, ким болгъанларын унутур эдиле деб умут этгенле. Алай а бизни халкъ джырчыбыз Семенлени Исмаил айтханлай, умутла тау башында, аджалла имбашында дегенча болуб, Сталин да, аны эгетлери да дуниядан кетгенден сора бизни халкъгъа кюн туугъанды. Бизни миллетни келечилери биринчи болуб джол салгъанла Москвагъа. Экинчи кере баргъанларында Хрущёвгъа тюбеб, кеслерине да, бютеу зорлукъ джетген миллетлени барына да тарих джуртларына къайтыргъа джол ачханла. Бир ёгюзню юсю бла минг ёгюз суу ичеди деген нарт айтыу да бизни миллетде бурундан бери бош джюрюмегенине шагъатлыкъды бу мисал. Алайды да, темир тюрмелени бугъоуларын чачыб чыкъгъан джигит халкъыбыз, ёмюрледен бери Тейри саугъа этиб берген шам джуртубузда, саулай Европагъа бийлик этиб тургъан Минги Тауну этегинде бюгюнлюкде кесибизни цивилизациягъа алдатыб, ана тилибизден къуру къалыб кетсек, Аллахдан, адамдан да айыбды. Ташны атхан адам аны къалайгъа тиерин билирге керекди. Тилинден ёнгелеген миллет бир кюн бир тилин тас этиб къояргъа кереклисин, алай да боллугъун ангыларгъа керекди. Бизни ариу адетлерибиз бизни сёзюбюз бла, кёргюзе билгенибиз бла берилиб келгендиле мингле бла джылланы тёлюледен тёлюлеге. Тилин билген, тилин балсытхан айнырыкъды, джашарыкъды. Тилине эс бёлмеген, аны сан этмеген андан къуру къаллыкъды. Тилин тас этген миллетни адетлеринден джукъ да къаллыкъ тюлдю. Бизни ызыбыздан келген тёлюле къайсы тилде сёлешселе, ол тилни адетлери ханлыкъ, бийлик этерикле ол тёлюлеге да. Ол себебден барыбызны да баш борчубузду ана тилибизни кёз гинджибизча сакъларгъа да. Бизни юйде ёмюрде да ана тилде сёлешиб тургъанла. Бюгюн школлада ана тилни окъутмайдыла неда аз окъутадыла деб, аны сылтаугъа салыргъа керек тюлдю. Мени эгечим, атам да эки къарнашдан туугъан, ёмюрю Сочи шахарда джашагъанды. Аны сабийлери бир дерс, къарачай дерс алмагъанла школда. Къызы да, джашы да, ма бюгюн, Аллахха болсун махтау, къарачайча элде тургъан сабийлеча билелле. Ата-ана баласына тилин алдырыргъа, тилин билдирирге излесе, сылтаула излерик тюлдю. Ол анга юйде сёлешсе да, тилин берген этерикди. Ол себебден садлада, школлада орусча сёлешелле деб, аны тутуб, алайына къараб тургъанны мен тюзге санамайма. Тышында къалай сёлешиб келе эсе да, юйюнде атаны, ананы, башханы да бир джоругъу болургъа керекди, сабийлеге юйде сынгар ана тилибизде сёлешейик деб. Ол заманда биз тилибизни тас этерик.